เฮาเนาะ 104.50 แล้วก็ขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมคณะวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง โดยเมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณหลวงปอท่านพระครูสุจิตตานุรักษ์ เจ้าคณะอำเภอฝางเนาะ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่หน้าที่วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาววาเนอ สำนักวิปัสสนา ตุ๊ปี้เจริญ ลิงก์สัญญาณไปเป๋นตี้เรียบร้อยนะ แล้วก็สถานีของปอดม ปอดมก็ 89.50 บ้านทุ่งเรดิโอ ตั้งอยู่ตี้บ้านป่าสัก ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง ปออุดม พุทธวงศ์เนอะ แล้วก็มนต์เสียงธรรมจากแม่แจ่ม 106.25 เนอะ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครูมงคลวิสิทธิ์ เปิ้นก็ลิงก์สัญญาณไป อาจารย์อุ ทัยเนาะ ลิงก์สัญญาณไป แล้วก็ตอนบ่ายวันนี้ได้ยินอยู่เนาะ ศรัทธาพี่น้องโซนใต้ 98.75 คลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมตอง โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูวาปีวรมณิตเจ้าอาวาสเนาะ แล้วก็ท่านชวลิต ชยวังโส พระเจ้าหน้าที่เฮาลิงก์สัญญาณไปเป๋นตี้เรียบร้อยนะ อันนี้ก็ฟังกันไป ตุ๊ลุงก็ได้เข้ามาดำเนินรายการเช่นเคยเนาะ ทีแรกก็ว่า เออ ท่านพระครูเปิ้นจะชดเชยหื้อก้าอี้นะ เปิ้นบอกไลน์มา ตุ๊ลุงไลน์มาบอกว่าจะปิดตังลุ่ม 9 โมงเนอะ ตังบนเปิดไป ตลอด ตุ๊ลุงก็เลยได้เข้าโดยปริยาย ก็บ่เป๋นหยัง ศรัทธาญาติโยมเนาะ ก็ช่วยกันจัดเอียกะนะ ตุ๊ลุงก็ซ้ำเตอก็หมดเฝ้าเหมือนกันนะเนาะ อาศัยเฮาได้จัดร่วมกัน ก็คือเป๋นสถานีของหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลายตึงมวลเนาะ นะ ก็ ปันกันอู้คนน้อยคนน้อยไป เพราะว่าเป๋นสถานีชุมชน คนฟังกันหลาย เป๋นกำลังจิตกำลังใจ ปอออกแม่ออกศรัทธาญาติโยมเนาะ กันเฮามาก็ง่อมหากันเนี่ยนะ ตุ๊ลุงก็อยู่เก้ากลาง เอ้ย อยู่เก้ากลางนี่มันดูต่างหน่อยนะ นะ ได้ค้นคว้าพ่อง เอาอันนั้นพ่องมาอู้พ่อง อันนี้พ่องมาอู้พ่องเอียกะนะ ได้ทำการบ้านไว้ พวกเจ้าก็มาอยู่เนอะ ศรัทธาเนอะ ยามเจ๊ายามวัน ปกติ 3 ก็มาปะกันอยู่ ฟังกันไปเตอะเนอะ นะ วันนี้จะได้เอาธรรมตุ๊อุ้ยมาเทศน์แถม หลวงพ่อบุญปัน ปุญญ ธัมโม วัดแม่โป่ง 90 แล้วเนอะ หลวงปู่เฮานะ เปิ้นจะอยู่ถึง 120 เปิ้นก็เนอะ ศรัทธาเนอะ โอ้ ได้กำไรมาจะหลายแล้วเนาะ 10 ปีแล้วกันเนาะ พระพุทธเจ้ามีพระชนมายุ 80 ปี เข้าสู่นิพพานนะ ไผที่เลย 80 ขึ้นมานี่ อยู่ไปตามน้ำบุญนะโยมเนอะ อย่างหลวงปอท่าน ตุ๊อุ้ยเฮานี่ หูตาดี ฟังรายการกู้ตุ๊นกู้องค์ แล้วก็ยังส่งวัตถุดิบมา ก็คือธรรมนี่กะเนี่ยนะ อันเนี้ยก็เป๋นตั๋วจ่วยอะนะ ตุ๊ลุงจะเทศน์ธรรมวันนี้ เอาธรรมเทศน์วันนี้ ฉลองวันเกิดของ ปี้อ้ายเฮาหน่อยเนาะ จอมยุทธสองแผ่นดินนะ แล้วก็หลายๆ ท่านนะ ตี้เปิ้นเกิดวันนี้เนาะ ย้อนหลังมาก็ดีเนาะ บ่ว่าจะเป๋นวันนั้นเนี่ย ตี้เฮาได้ไปฉันเพลกันตี้ปิงโก้ง โอ้ มึนๆ ในตุ๊ลุง จะได้ออกงานไปฉันเพลตังนอกหื้อเตอนะ โอ้ย วันนั้นนี่กันเฮา ตุ๊ลุงก็ห้างท้องไว้จาดีเฮา ห้างท้องไว้นะ ตุ๊ลุงก็ได้ห้างท้องไว้ แล้วก็ไปฉันบดตุ๊ปาเว้ย มา เปิ้นเขียนว่า ปิงโก้งปลาสด อ่ะ ก็เป๋นวันเกิดของปอดมเนาะ พุทธวงศ์เขา เจ้าของสถานีเนี่ยนะ บ้านทุ่งเรดิโอ แล้วก็ตังปอสะอิ้งเขา หลายแก้วปู้นนะ แม่จันเรือนใส แม่สีทอนเขาอีกอะ แม่เดือนเพ็ญเขาหลาย แม่ครูด้วยนะ ย้อนหลัง คุณโยมพิสมัยเนาะ ย้อนหลังด้วย แล้วก็วันนี้ก็เป๋นหลักแต๊ๆ ก็วันนี้วันเกิด แฮปปี้เบิร์ธเดย์ของปี้อ้ายจอมยุทธสองแผ่นดิน จากล่ามจ้าง ตำบลประตู๋ป่า หลายๆ ท่านด้วย ก่อนหน้าก่อนหลังด้วยเนาะ ก็จะเทศน์ธรรมตุ๊อุ้ย เป็นธรรมเมืองนี่กะนะ แม่สีทอนเด้อเนอ แม่สีทอน แม่สีทอนเมืองฝางนี่ดูเหมือนจะเป็น 1 มกราปุ้นนะ เป็นศักราชใหม่ แม่บุญมีสีทอนปันวลีนี่ดูเหมือนจะวันที่ 15 เนาะ 15 กุมภานะ 83 แล้วก็แม่สีทอน แม่บุญมีปันวลีนี่นะ วสก วังสวนกล้วยนะ ก็ฟังกันไป ก็ มีความปรารถนาดีต่อปอกศรัทธาตังหลายทุกท่านทุกคน บางคนเปิ้นก็ว่า เออ เปิ้นย่ำเอ่ยจื้อเฮากำแล้วนะ ก็ถ้าเอ่ยกู้คนนั้นก็โหหนักเนอะ ศรัทธาเนอะ นะ กันตั๊กคนนั้นก็ยังคนนี้เอี้ยนะ ก็เอาใจใส่เอาเนาะ ขอเผยแผ่ แผ่เมตตาทุกคนโดยศรัทธาญาติโยม เดี๋ยวตุ๊ลุงเปิดแต็กกันเนอะ ลืมไป นี่แจ้งเรื่องละ ตุ๊ลุงจะเทศน์ธรรมอานิสงส์ทำบุญวันเกิดกันเนอะ ศรัทธาเนอะ ทำบุญวันเกิดก่อน ก็ฟังไป เดี๋ยวเฮามีเวลาอู้กันอยู่เนาะ ท้ายรายการก็ค่อยมาเปิดสายเนาะโยมเนอะ อ้าว ฟังธรรมเกิน อาราธนาธรรมไว้หน่อยเหรอ วันนั้นค่ำ วันนั้นค่ำอาราธนาธรรมกำ ศรัทธาเฮาตังหลายลูก วันนั้นค่ำไหน เออ ปุ้นก้า แล้วก็น้องปลาสวาย วันนั้นค่ำ วันนั้นเปิ้นเป็นโฆษกเนอะ วันนั้นค่ำนั่นนะ น้องปลาสวายนะ อ้าว อาราธนาธรรมกันเนอะ นิพพานัง เยนะกะรัง รัมมัง เยนะกะสายัง ปัณฑิโต ตัง โน มะกัง อุตติสสิตุง ธัมมามุตตะมัง ปัจจัง อาราธนัง กะโรมะ จานก็ได้ปิ้น ตุ๊เจ้าก็ได้ปิ้น ปูลามด้วยเนาะ มีให้นี่หมดนะ ฟังธรรมเนอ ฟังธรรมอานิสงส์การทำบุญวันเกิดเนอะ Happy Birthday นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โย จะ พุทธัญจะ ธัมมัญจะ สังฆัญจะ สะระณัง คะโต จัตตาริ อะริยะสัจจานิ ปัสสะติ สัพพะทุกขา ปะมุญจะตีติ สา ธะโว ดูรา สัปปุริสะตังหลาย ตังหญิงจายหนุ่มเฒ่า อันมีศรัทธาเก๊าเป๋นประธาน ตังมีใจ๋บานจมจื้น ปีติตื่นยินดีมา อัญจุลีขาบไหว้ ย้อนว่าเป๋นวันขบไขว่ ขบไขว่แห่งวันเกิด เปื้อจักหื้อได้ผาเสิร์ฐเจยบาน จึงกระทำก๋านหยาดน้ำนะ ทำบุญตานหยาดน้ำ ฟังธรรมพร่ำตวยไป ย่อมเป๋นปัจจัยผ่องแผ้ว เป๋นดั่งแก้วรัตน มณี ได้สวัสดีไปไปนา บ่ได้ต่ำจากเครื่องกา ขอศรัทธาจุผู้เป๋นเก๊าเจ้าภาพ อันนามายอมือขาบกลมกล่าว ตังหนุ่มเฒ่าหญิงจาย อันมีอยู่ยายยายมวลหมู่ อดทาอยู่ทา ดาฟังไป แป๋งจิตใจ๋ตั้งต่อต๋ามบาทข้อกำธรรมบัดนี้แด่เต๊อะ ศรัทธา อันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ต๋นเป๋นปิ่นเกล้าติโลกาจารย์ นำสัตว์สงสารมวลหมู่ หื้อได้ ป๊นจากโลกจากเครื่องกา ได้เทศนากล่าวไว้ว่า สัตว์โลกไตสงสารมีประมาณหลายแล นับบ่แป๊สังขยา มีหลายภาษาเป๋นเจื้อเผ่า ตั้งแต่นั้นอาทิแต่นั้นเล่า ก็หากเหมือนกั๋น คือในปัจจุบัน เอาก๋ำเนิดอันได้เกิดเป๋นคนนะ เอาตั๋ว ตนสรีระร่างกาย ย่อมมีเกิดแก่เจ็บตายพลัดพราก บ่พ้นจากเสียนาย บ่มีไผหลีกเว้นไปจากเส้นอนัตตา คือว่ากายาแห่งเฮานี้พระเก่าจื้อว่าบ่ใจ้ของเฮา และบ่ใจ้ของเขาสักกากอัน ว่าผู้อื่นหากยื่นมา หากมายื่นปัน หากว่าเหมือนกัน จุผู้ว่าบ่เว้นกู้หญิงจายต้านตังหลาย มวลหมู่จงพร่ำรู้ตามธรรมนั้นแลนา ตัสมา เหตุนั้นเฮาอันว่าคนหนุ่มเฒ่าหญิงจาย อันมานั่งยายมวลหมู่ พร่ำมาพร้อมหน้าอยู่ฟังธรรม พากันจ๋ำจื่อไว้ เอาเป็นไม้ไต่สอนตน ว่าเฮาเกิดมาเป็นคนนึ่งชาติ อย่า ได้กระประมาทละซา หมั่นพิจารณาคำเจ้าว่า เฮานี้เฮาเกิดมาเป็นคนก็ย้อนบุญกุศลแต่ก่อนอันได้สร้างไว้บ่อนปางหลัง ได้มาปะปังคืนครอบ บุญสนองตอบเฮาลา หื้อมีลักขณะล้วนถ้วน ตีนมือบ่นวลขาคอ หูตาคอดีพร้อมไขว่ นับเป็นบุญใหญ่หลวงหลาย ดังพระมุ นีนายตนยศโยธได้ผายโผดเทศนา เป็นบทบาทคาถาว่า กิจโจ กิจโจปฏิลาโภ ดังนี้ ได้ไขเก่าจื้อเป็นไตว่า ปุคคละผู้ใด ได้เกิดมาเอากำเนิดเป็นคน มีลักขณะตนล้วนถ้วน บอกว่ามีบุญมากล้นอันผาเสริฐ เป็นบุญอันล้ำเลิศนักหนาแลนา ในกาละวันนี้ก็เป็นวันดีทิฏฐิอันผา เสริฐ เป็นวันครบรอบแห่งวันเกิดเวียนมาเติง ได้ลำเปิงเถิงสังขาร ว่าได้กระทำบุญตานหยาดน้ำ ฟังธรรมพร่ำถ้วยไป ฟังธรรมพร่ำถ้วยตาม หากเป็นประเพณีดีงามบ่เศร้า อันว่านักปราชญ์เจ้าหากจักงาสักเสริญ ว่าเป็นตางจ๋ำเริญไปภายหน้า คือว่ายามอยู่โลกหล้าเมืองคน จักปาหื้อตนป๊น จากตางตุ๊กข์ยากจุประการ ได้สุขเจยบานคำเจ้า บ่มีโศกเศร้าเคืองขี กันตายหนีกลาพลาก ตายดับจิตจากเมืองคน ย่อมได้เอาตนไป เกิดจั๊นฟ้าเลิศเมืองสวรรค์ ได้สุขคืนวันบ่ขาด ในอาวาสวิมานคำ มีสัมปัตติหนำหลายหลาก ดาเป็นทิพย์หากจุอันอันแลนา บ่เต้าแต่นั้น กันว่าบุญตนเสี้ยงขาด ได้ก้อยกาดจากเมืองสวรรค์ ได้เอาตนผันมาเกิด เอากำเนิดเป็นคน ย่อมมี ตัวตนบ่เศร้า ได้เป็นเจ้าเศรษฐี ดาเข้าของมีบ่ไร้ ดูตั้งใจเตตาน มีปริวารแวดซ้อง บ่มีพี่น้องวงศา ญาติกาเลิศแล้ว ญาติกาหากเลิศแล้ว มีมิตรแก้วสหายคำ เตียนย่อมนำหื้อได้ยศศักดิ์ใหญ่ เป็นเจ้าคนนายคน ลา ตั่วสากลโลกใต้ ไผเปรียบบ่ได้เป็นตะลาแลนา สัพพัทธา สัพปะตา สัพปะเคราะห์ สัพปะภัยยา สัพปะทุกขา สัพปะโรคา วินาสสันตุเต อาจารย์ในวันนี้ ก็หากว่าเป็นวันดีทิฏฐิอันวิเศษ เหตุว่าเป็นวันเกิดแก่หมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย ต้านก็ได้มา ก็บ่ได้ประมาทลาซา บ่ได้เกิดมาปางเป่า ตั้งใจเล่าว่าบำเพ็ญกุศล เพื่อยกเอาตัวตนขึ้นสู่ หื้อได้อยู่เจยบาน ได้สุขสำราญบ่ขาด ต่อเต้าชาติปัจจุบัน หื้อมีอายุพันเตี้ยงเต๊า 120 ขวบเข้าวัสสา ฝูงพยาธิโรคาอย่าได้มาใกล้ เจ็บป่วยเมื่อยไข้ก็อย่ามาปาน เคราะห์ตัวหานอุบาทก็อย่า ก็จุ่งก้อยกาดหนีหาย จนมันพลายถอยไล่ก็อย่ามาใกล้ เวียนขีจุ่มอัคคีและลมร้ายก็จุ่งขดคายหนีไกล แม้นจักไปเหนือไปใต้ ตกเหนือออกใต้กู้ติสา ทั้งสัพพะภัยยาใหญ่น้อยจุ่งกล้ากาดก้อยหนี หาย โชคลาภหลายหลั่งเข้า มูลมั่งเต้าเป็นดี ยศศักดิ์ศรีมีเรื่องลาภ ชัยภาพจุมปู หมู่ศัตรูไหลมาขาบไหว้ ขอเป็นข้า ใจ๊อาสา แม้นจักหิปันนาหื้อปันมา แม้นจักหาหื้อปันได้ แม้นว่ามักใฝ่อันใดขอสมใจ๋ใฝ่ อย่าเจือกู้เจือจุประก๋าน จุประก๋านแด่เตอ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาโภ ชโย นิจจัง โสตถี สัทธา โส ตถี ภวันตุเต นิทธิตัง กิริยาอันกล่าวยังสังวรรณนาวิเศษ จะห้องเหตุธรรมอานิสงส์ทำบุญวันเกิด แฮปปี้เบิร์ธเดย์ ก็บังคมสมเร็จสำเร็จแล้วเต้านี้ก่อ นแล สาธุ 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 เอา จบลงไป สดาธรรมกล่อมเนี่ย มันก็เอาเนื้อเอาม่อนมาเนาะลูกเนาะ เอาม่อนมา คนเฮาเกิดมาเหมือนกันหมดเนาะ เกิดมาเหมือนกันหมด ตุ๊ลุงนี่เกิดวันศีลน่ะ เกิดวันเสาร์อ่ะ เกิดวันเสาร์ ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่วยเนี่ย ก็ขอมอบนำธรรมคำสอน มรดกธรรมของตุ๊อุ้ยเนี่ยนะ ส่งความปรารถนาดีหื้อกับญาติโยมตังหลาย ตี้เปิ้นมีวันเกิดเหมือนกันหม ดเนอะ ถ้าว่ามันเต็ดวันเกิดเฮาก็สมมุติว่าอันนี้เป๋นวันเกิดเฮาไงเนาะ แต่ว่ามันเต็ดแต๊ๆ ก็คือปี้อ้ายใต้ฮู้เฮาเนี่ย จอมยุทธสองแผ่นดิน จะฟังอยู่จ๊ะ บ่ฟังก็บ่ฮู้ออกนะ ว่าไปแล้วนี่เนาะ เพราะว่าเทศน์ธรรมย้อนหลังก็ได้เนอะตุ๊ลุง พวกนี้มันก็จะว่าไปรายอื่นนะ มาเอียกอะเนาะ ว่าไปก็ผ่อไป ปุตตะรถตู้เปิ้นมาแหมกันเนี่ย เกี่ยวกับเฮาเปิ้นไปไหว้ธาตุนะ ก็วันเกิดเฮามีเหมือนกันหมดเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ซ้ำเติมเปิ้นมาทำบุญวันเกิด มาตานโคกเข้า ก็มัดมือเปิ้นให้เป๋น เปิ้นเรียกว่า หื้อเปิ้นอยู่ดีมีสุข เอกาโยมเนาะ ซ้ำเติมเนี่ย เฮาก็ไปแอ่วหาคนโฮงยาโล ลงไปแอ่วโฮงยาป่าซางก็ดี ตุ๊ลุงนี่มันถุงยามนี่มันมีอันไม้มือหรอ แล้วคนเฒ่าก็บัดนี้มัดมือ ตุออนติตามหาตี้ไหนมานี่ ก็หั้งยื่นมือมาส่องหั้น เฮาก็ หลวงเอ้ย อยู่ดีมีสุข หน้าเปล่งตาเปล่งแต๊ โอ้ หน้าตาเปล่งป้อย มันพุกก็แท้ได้ออกแล้วเนอะ มันใจดีอะ คนเฒ่าอะ ก็มัดมือนะ ขอหื้อป๊นเคราะห์ป๊นน้ำ อยู่ดีมีสุข อายุมั่นขวัญยืน กินข้าวลำกินน้ำลง หน้าแดงแสงเหอะ เอียกอะ เป็นกำลังจิตกำลังใจ เปิ้นก็มั ดมือ กันเฮาไปเตียงเนี่ย แต่ไปให้กู้เตียงนะหลวง เฮ้อ ก็เปิ้นไหว้ส่องอันนี้ก็ไป อยู่ดีสบายเนาะ ก็เปิ้นมีสตางค์หน่อย เปิ้นก็อยู่ในห้องแอร์พวกนี้ อยู่เตียงเนี่ยก็ห้องพิเศษเนี่ยประมาณนะ ห้องพิเศษนี่ก็ว่ามันเป็นมันงอมนะหลวงเนอะ มันงอมนะ คือจะเมื่อฮอนวันก่อนเนี่ย โอ้ กันอยู่ห้องโลมนี่มันสบายย่าหลวง อยู่ห้องโลมนะ อย่างโฮงยานะ มันอยู่คนหลายแล้วมันไม่ได้รับดีเด้อ คือมันงอมอะนะ อยู่ห้องอันนั้นน่ะ โอ้ เฮามากึดว่า โอ้ เตียงเนี่ยเนาะ มากี่คนนำเด้อ เปิ้นมานอน ใจอ่อนนะ แล้วมันเงียบเนาะ หลวงเนาะ อันโกแต่มันก็ไปโกมันสังน่ะ ไปมีมันหยังหั่น ส่ำเตยเฮามาอยู่เตียงเนี่ย อยู่ตี้ห้องโลมเนี่ยมันโมนนะ มันอู้กันไปโมนน่ะนะ อยู่ไหนน่ะ ถามกันเนาะ แต่ส่ำตี้เปิ้นก็จะหื้อนอนเฝ้านะ โฮงยาเนี่ยเนาะ ศรัทธาเนาะ โห ก็อู้วันเกิดเนี่ยไปยังโฮงยาพุ้น ก็ขอบุญบารมีเนาะ องค์พระธาตุเจ้าวัดพระธาตุดอยน้อยก็ดี บุญบารมีของครูบาคำ คัมภีโร คัมภีระก็ดีเนาะ หรือว่าบุญบารมีของพระแม่เจ้าจามเทวีเนาะ วีรกษัตรีแห่งเมืองละปูน หริปุญไจย ปกป้องคุ้มครองป้องกันแคล้วคลาดปลอดภัยเนอ ศรัทธากู้หอ กู้เฮือน กู้โห โตคูณเนอ อยู่ก็ขอหื้อมีใจ ไปก็ขอหื้อมีโจกมีลาภ ผาบแป้ข้าเสิกศัตรูอะเนาะ เมื่อก่อนตุ๊ลุงจ้างปัดเคราะห์ ได้ลืมไปละ สัพพันตา สัพพะตา สัพพะเคราะห์ สัพพะภัย เคราะห์ภายในก็หื้อถอนออก เคราะห์ภายนอกก็หื้อถอนหนี เคราะห์ระวี แก่นกล้า อย่าลืมไปแล้วกะ เคราะห์ภายหลังก็อย่าได้มาอยู่ท่า เคราะห์ภายหน้าติดพ่อ เคราะห์ร้ายโสดสาการ เคราะห์ปาลาหลายหลาก เคราะห์ผิดปากเป็นกรรม เคราะห์เป็นลำอย่าได้มาอยู่ใกล้ อันว่าเครา ะห์เจ็บและเคราะห์ไหม้ ก็หื้อแขวดหนีหา ย หื้อตกไปตามเส้นหมาย หื้อไหลไปตามเส้นฝาย ยกย่างย้ายไปสู่เมืองผี แม้นกูจักดาบ เคราะห์ก็หื้อหนี แม้นกูจักตี เคราะห์ก็หื้อแล่น โดยทิพย์ประมนต์อันเป็ อาคมแห่งพระพุทธเจ้า ลืมไว้ให้แล้ว เออ ก็บ่ได้จบวันนี้อยู่ ก็บทนี้ก็กินมาหลายงานแล้วลูก ลืมไว้ได้อีนี่ เปิ้นว่าของกินฮู้เน่า ของเล่าฮู้ลืมนะหลวงเอ้ย สมองก็ไปกึดหยังโห มันไปสารพัดอะ ไปกึดหยังกับเปิ้นเนี่ย ได้ออกสตางค์กับเปิ้นสักบาท เปิ้นแปลงห้องเหรอ เจ้าก็ไม่ได้มาอยู่นี่สักกำ หลวงไปผ่อเปิ้นติดไฟในห้องยะ ในห้อง ห้องนอนคนจนบ่กะ ห้องนอนตุลุงปู้นนะ เออ เปิ้นไปก็ไม่ได้บอกกล่าวเปิ้นสักกำ เฮาก็อนุมานั่งให้พี่นะ ช่างไฟก็ปิ๊กไปแล้ว เป็นหยังแล้ว ปล่อยมันแล้วก็นะ บอกกับหลวงพ่อ อันหามื้อหาวัน วันใดดีก็จะคุ้นโคขึ้นเนี่ยเนาะ จะฟังธรรมสักผูกเนี่ย เออ แล้วก็จะฟังธรรมสักผูกหนึ่ง แล้วก็จะใส่สังใส่ยอดหมดอะนะ แล้วก็ลุงจะเตด ก็แม่นนี่หมดนี่ มาเนอะ ก็ตุ๊เจ้าก็เนี่ยแน่ ปู่จารย์ก็เนี่ย ปู่ลามก็นี่หมด เป็นตัวใหญ่ตัวน้อย ขยมเสร็จ มันมีนี่หมดอะ ปู่ลาม ปู่ลาม ปู่ลามไปจี้ไฟเตียนสนวนครับเนี่ย ก็วันเสาร์กันเหรอ ปู่ลามอื่นกันเหรอ โยงเข้าบาตรเนอ ปู่ลามมันเสียงดังอย่าเนาะ เฮ้ย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ ขอความสุขความปรารถนาดีเนอะ เคราะห์ 13 นาม 15 สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัยเนอะ สัพพะเสนียดจังไร ตังหลาย วีวันใจเย หื้อมันแก้วมันกัด หื้อมันหอมมันหาย ตกไปตามเส้นไหม ไหลไปตามเส้นฝ้ายเน้อ หลวงเน้อ เคราะห์เจ็บหลัง เคราะห์เจ็บแอว เคราะห์ไปวัดไปวาบ่แผว หื้อมันหายไปเนาะ เออ ได้นำมาเสียยังโจ้กปี๋ โจ้กเดือน โจ้กวัน โจ้กยาม อายุปี๋ อายุเดือน อายุยาม ไปใจ้ นี่ ก่อนนี่มันน่ะ ลูกมันจะทำบุญวันเกิด ไผอยู่ตี้ไหนฮ้องมากินหมด เออ ป้อมันก็เล็บไปเล็บมา เดินหื้อป้อว่า ไป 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 เสือเฒ่า ไป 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 ไปหมากไก่หานี่ ไป ไป เดี๋ยวจะหมู่ฮาจะมานี่ อายเปิ้น ว่า เฮ้ย ก็อย่างนั้น ก็วันเกิดมัน ก็กันมีป้อมัน มันจะได้เกิดวันนั้นน่ะ นาทีก็เอา ถอกป่อนมาให้หน่อยเนาะ ก็กินมันก็แล้ว วันนี้มันอ่านตุ คุณเฒ่านี่ กินแล้วมันเหมือนเปิ้น กินแล้วเหมือนเปิ้น เอาได้สาม เจ้าหมู่มีไหนนี่ฮ้องมากินหมดอะ แต่ป้อตัวแต่ก็เยี่ยมถอกอยู่ไหม หน่อยมันก็มักเหมือนกัน โอ้ อย่างมีมันก้องหาโผ มันน่ะ โผมันก็กินเหล้า ฮู้จักมาสักเตื้อ สูไปเอาไหนล้ำเหรอ ย่อมปิ๊กปอกบ้าน ก็ข้าก็ อบต. บนเลี้ยงน้อย ได้เหลือมาได้น้อยเถอะ เอาก็เอาอ่ะ ปิดว่ามีมันก็จัดมัก เออ ก็จะไปอันหยังกะมันลำไปเนอะ ฉลองวันเกิดนะ เอ๊ะ อันจอมยุทธเฮานี่จะหาเรื่องกินก่อน โอ้ บ่ใจ้แหละ เปิ้นคนวัดคนวานี่ จอมยุทธสองแผ่นดินเนี่ย ตุ๊ลุงว่าหลิ้น เปิ้นจะหาเรื่องกินซะหน่อยดีกว่า เปิ้นก็ทำบุญให้นะ สาธุเนอะ เออ กันวันเกิดก็จะไปลืมเนอะ ป้อแม่เฮานี่นะ กันมีป้อแม่เฮานี่ เฮาจะได้เกิดเด้อ ถ้าว่ามีป้อมีแม่เนี่ย พ่องเนี่ย โอ้ย ป้อแม่ส่งลูกส่งเต้า ฮ่ำเฮียนหนังสือ หมดนาไปหลายหอมหลายปัน อีเผลอก็ขายควายแม่แบะ ควายปูบ ปูบเขาว่อง ขายไปนะ ขายเพื่อลูกให้เต้า ส่งจนเฮียนจนจบปริญญา เป็นครูเป็นบา ฉลองวันเกิดแล้วปู้น ไปอันโฮงแฮมบ่ ปาจะหมู่จะฝูง ไปกินเลี้ยงฉลองปริญญาโรงแรมบ่น่ะ เออ อีป้อ อีแม่ อีแม่เขาบ่ต้องไปเด้อ นี่ฮานี่อายเปิ้น ก็บ่ดีอายอยู่ ก็ โอ้ นาทีก็เจิญขึ้นบนเวทีไปกะ ท่านทั้งหลาย ผมมีวันนี้ก็เพราะเสือ เพราะว่าสองเฒ่าเนี่ย กันเนาะ ว่าพ่อแม่ของผมเนี่ย ได้ส่งผมไปร่ำเรียนน่ะ จนจบปริญญาเนี่ยเนาะ อันนี้ก็โปรตุเกสที่ยศกำแล้วกันนะ เดี๋ยวกันเนอะ ฟังโทรมาเตี้ย ฉะนั้นเนี่ย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ วันเกิดยิ่งใหญ่ใครคนนั้น ฉลองกันในกลุ่มผู้ลุ่มหลง วันเกิดของลูกเกือบคล้ายวันตายแม่ ศรัทธาเนาะ แล้วเดี๋ยวนี้เขาก็กินย้อนลูกเขาเนอะ ช่างเตือนนะ อันทำบุญวันเกิดหื้อน้อง อัน แองจิล่า เนาะ มาก็ได้กินกับเปิ้นอันนี้ เออ ช่างเตือนก็ลูก วันเกิดลูกน้อย แต่นี่หาเรื่องนี่ ป้อแม่หาเรื่องกินนั่นน่ะ วันเกิดน้อง ป้อแม่ก็เมา ใส่อันนาเงิน ไอ้คอกิ่วก็บ่โต้ กินเหล้าเปิ้นวันเกิดลูก แล้วก็แล้วแต่ไผแต่มันเนอะ หลวงเนอะ อันวันเกิดนี่นะ ศรัทธา มันต้องไปหยังหนักอะ ไปเลี้ยง จะไปกินเลี้ยงหยัง ไปกราบป้อกราบแม่เฮเนาะ โอ้ ใหญ่หน้ากาบ้าน วันนี้ก็เป็นครบรอบวันเกิดข่อยเนอะ ข่อยขอกราบเท้า กราบป้อกราบแม่เนอะ กันมีป้อมีแม่ข่อยก็บ่ได้มาเกิดดอกนี่นะเนาะ ไปล้างเท้าแม่ก็ได้ ล้างตีนแม่ก็ได้นะ พระคุณของป้อของแม่เนี่ย โอ้ย หนักหนาปาปาน พระพุทธเจ้าเปิ้นได้ตรัสไว้ ทิศตังหน้าเฮานี่ก็คือบิดามารดาป้อแม่เฮานี่แล้วนะ คือบุตรพึงบำรุงด้วยสถานห้า คือหนึ่ง เปิ้นเลี้ยงเฮามาก็เลี้ยงเปิ้นตอบ สอง ทำกิจธุระของเปิ้น สาม ดำรงวงศ์สกุลของเปิ้น สี่ ประพฤติตนเป็นคนดิบคนดี เป็นคนควรรับทรัพย์มรดก ห้า เมื่อป้อแม่เฮาล่วงลับดับขันธ์ไป ทำบุญอุทิศตานให้เปิ้นเนอะ หลวงเนอะ นี่ เวลาเปิ้นตายก็เลี้ยงโดยกายเนอะ เวลาเปิ้นตายก็เลี้ยงโดยวิญญาณ เป็นปริศนาธรรมนะ ก็ยามเวลาเปิ้นตายก็มันไปอยู่ไปใจ้กับไปเลี้ยงใจ๋อะ เลี้ยงใจ๋อะนะ ศรัทธา เลี้ยงใจ๋หมายความว่าจะได ก็ไปอยู่ไปใจ้เปิ้น เป็นเจ็บเป็นยืนอุ่นนะ ไปนวดไปหยังกะยะนะ ไปนวด ไปป้อนข้าวป้อนน้ำ มันได้ไปเลยแฮงฮะ ก็โทรไปแล้วนะ แม่อะ เดี๋ยวข่อยอัน ไอ้แม่อยู่ไหนเดี๋ยวน่ะ ไปยะการ ไปติวน้ำ ไปตักน้ำ หาบน้ำเด้อ เออ คันข่อยว่าง ข่อยจะไปแอ่วหาเด้อ นะ ซื้อข้าวซื้อของไปเอามาต้อนรับพ่อแม่เนี่ยเนาะ เออ คันได้ไปก็โทรศัพท์ไปนะ ก็เปิ้นก็เป็นดีแล้วเนาะ เนาะ นี่เลี้ยงโดย ใจนะ ถ้าเลี้ยงโดยกายเนาะ เลี้ยงโดยวิญญาณก็ พ่อแม่ก็มีอ๋อ เปิ้นก็ล้มหายตายละไปแต่เหิงเมินนาน เฮามีชีวิตมีวิญญาณอยู่บัดเดี๋ยวนี้ ก็ย้อนป้อย้อนแม่เปิ้นตายละเข้าละของไว้ โอ้ กันพิดตาอีแม่ แปลงใส่ แปลงสวนลำไยว่าเนี่ย โอ้โต เฮาไปได้ขี่วีโก้เห็นได๋ เนี่ย มันกึ๊ดปู้นก็ดู แม่ลูกบางคนนะ โอ้ อีแม่เฮาพิดตาอีป้อ พิดตาอีแม่ก็ดีแต๊ๆ สวนใต้สวนเหนือ สวนเหนือได้ 200,000 ปลาย สวนใต้ได้ 10,000 ปลาย เนาะ หน่อยสวนใต้ เนี่ย ก็กินตานะ เปิ้นก็ขี้ตีนขี้มือเปิ้นน่ะหลวงเอ๋ย เนาะ เปิ้นแปลงไว้แล้ว มรดกตกทอด บางพ่องเนี่ย โอ้โธ่ จ่มหื้อป้อหื้อแม่มันตึงวัน จ่มหื้อป้อมันตาย จ่มหื้อแม่มันตาย เอ๊ะ อีป้อนี่เมื่อใดจะตายสักเตื้อหา ไอ้โด เป๋นจะไดข้าหื้ออีป้อตาย ใค่กินแกงฮังเล กันแล้วว่าเปิ้นมีงานศพ มันจะได้กินแกงฮังเล ฮู้ซัง มีเป๋นบางคนน่ะ เป๋นตี้อื่น บ่แม่นจะมีบ้านเฮาเมืองเฮาแล้วหลวงเอ้ย มีปู้นน่ะ นอกโลกปู้นน่ะ เนาะ เออ จ้ำดีกว่านักแก่เมืองฮู้เนาะ ไผฮู้กับไผนี่ เนี่ย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ บุญคุณพ่อแม่นะ จะไปลบหลู่บุญคุณพ่อแม่ เฮามาฟังเปิ้นอู้เรื่องคุณพ่อคุณแม่นี่ ถือเฮากัดอกนะ ลองผ่อกา ลองกำพร้าแม่ผ่อลอง พ่อแม่เฮามีอันนั้น โอ้ มันนึกขาดยังไปอย่างน่ะ เออ ฉะนั้นก็จะไปลืมเน้อ พ่อ แม่เนี่ย หยังเปิ้นก็หื้อเฮาหมดเนาะ เปิ้นเสกหื้อเฮาอะ เสกแข้ง เสกขา เสกหู เสกตา เสกปาก เสกฮูดัง เสกปากไว้ เออ บางคนเปิ้นเสกปากหื้อแต๊ๆ เอาปากนั้นมาด่าป้อด่าแม่ดู ตาบอดตาหลุมหยังก็ว่าหมดอะ ไผว่าสักเตื้อเนาะ เปิ้นเสกแขน เสกมือ เอาไปตุบป้อตีแม่ก็มีนะศรัทธาเนาะ เสกตีนเสกมือเอาไปบุบป้อบุบแม่ เออ มันก็บ่ดีนะ อันนี้ว่าหลายเตื้อ แม่บัวพัดด้วยกันแฮะ แม่บัวพัดกะ 030 นะฮะ มันดับไปเสีย ตุ๊ลุงเป็น ฮะ สถานีอะ เออ ทางฟาร์มได้ยินนะ มันได้ยินนะ เจ้าได้ยินตัด คนนั้น ตุ๊ลุงแล้วนะจ๊ะ เอาทำได้ยินมาก็ดับคนเนี้ย โอ้ แต่ว่าพี่บุญเงินบ่ดัง ก็มาก็ตลาดก็บ่ดังว่าลุ่มเนี้ย เออ มันดัง มันดังกะหางอีแม่กะ ตี้อื่นเปิ้นดังอยู่กันพวกนี้ บ่ฮู้แหน่ เออ เขาเจ้าสองเครื่องสามเครื่องเนี่ยมาเปิดบ่ดัง สักที โอ้ อันนี้มันสอดต่อเนื่อง อันนี้นะ ช่วยไม่ได้ โอ้ นะ ใช่ป่ะนะ มันอยู่คนตีนี่ แต่ว่าได้โทรไปหาตัวไปเลยนะ แต่ว่า กะ เมือง บ่ได้ ฝาง ถามเพิ่นว่าฝันนะ เพิ่นว่าฝันรับพุ้นนะ เปิ้นว่าบนบ้านรับ พุ้นนะ เออ แม่บัวพัด ฟังอยู่นะ โอ้ ชั่วโมงเนอะ เจ้า เจ้าเตียธรรมได้ยินอยู่กะ วันเตียธรรมได้ยินก็พอดี เป็นวันเกิดเจ้าพอดีวันเนี้ย วัน พัด โอ้ แฮปปี้เบิร์ธเดย์เนอะ เตียธรรมเจ้าก็ยกยอด วันเกิดเจ้า พอดี ได้ฟังความ โอ้ จบกันนะ โอ้ จับเอา จับเอา เจ้า ลุงอู้ มันน่ะเนาะ โอ้ ดีแล้ว เจ้าลุงน่ะ อันนั้นปั่นเคราะห์เลย เคราะห์นี้เนี่ย มาเฮ็ดแต่เดียวเอง ดับ แล้ว ตอนนั้นปัดเคราะห์ยังมีอยู่กะ ยังได้ยินอยู่เนาะ ปัดเคราะห์ยังมีอยู่ โอ้ ได้ดับเนี่ย ดี เจ้า ครับ เปิดแต่บนบ้านก็บ่ดังนะ แต่ว่าเลขเจ้า ตะไคร้นี่เห็นไหม กองอยู่เนี่ย บ่ดังว่ะ เป็นหยัง เป็นหยัง โอ้ ฟัง ฟัง ยังได้ฟังแน่นอนเจ้าลุงเนอะ โอ้ ขอบคุณเนอะ วันเกิดแม่ ไหว้ พอดี สานะเจ้าลุงเนอะ สาธุ สาธุ โอ้ เจ้า ขอบคุณเนอะ เดี๋ยวที่เขามาหาคนมาปั่นเขามาก่อน เออ เออ สาธุ อ่ะ เจ้า โชคดีนะเจ้าลุง เนอะ เจริญปอน ขอบคุณแม่บัวพัดเนอะ โหลดเปิดสายเลย เอ้า สายรอบแรกเนี่ยมันจะหมอกใด สายแรกแม่บัวพัดแล้ว สายต่อไป เจริญปอน เสาหินดังอยู่นะเจ้า ฮะ เสาหินดังอยู่เจ้า นี่ พี่น้อง เสาหินฝางกะ เจ้า เจ้า เสาหินฝางอยู่อันสีปิ่นยองจ้ะ ไม่ใช่กะ อันนี้เสาหินสีบัวบาน โอ้ เด้อ เออ แม่ทองคำเนาะ เจ้า เจ้า ทองคำ เจ้า ทิพย์วงศ์คำ เจ้า โอ้ เจ้า ขอบคุณหลายๆ เจ้า เด้อ เสาหินสีบัวบาน เจริญปอน เจริญปอน ดังแล้ว เจริญปอนแม่ ดังแล้วเนอะ เออ ใช่จ้ะเจ้า โทษนะ ใครกดวาง โอ้ แม่จันติบา ไผ เจ้า แม่นเหรอ วันเกิดอย่าไปลืมปั่นปอนแบบนี้สิเนอะ โอ้ วันเกิดแม่จันติบา วันใด วันเกิด ก็ใครบอกได้เชีย เออ แม่จันติบเนาะ ปอนตลก ตลก อย่าดีดี แค่ใครหัว มันตลก อันนั้นกะ นั้นนะกะ เออ ไปเสือถ่า ไปมาไก่ฮะนี่ ฮะนี่ไง เออ การลามเนาะ แม่ฟังเจ้าละกะ เจ้าละเจ้า เออ ดีกะ ดีกะ วันเกิดได้ก็บอกกันเนอะ แฮปปี้เบิร์ธเดย์ วันน่ะ มิถุนาพุ่นน่ะ โอ้ ไกลอยู่ ไกลอยู่ เจ้า อยู่ไกลอยู่ เออ อ้าว ขอบคุณแม่จันติบเนอะ เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า เออ เนี่ยนะ ช่วยกันจัดรายการนะ ป่ะ โทรกันมาเลย เจริญปอน ไหว้สาครับ ตุ๊ลุงหลาบ น้องเบล น้องเบล นักร้อง ตุ๊ลุง หลาบนะ ฮะ ไม่ใช่เป็นหลวงพ่อดีแล้วครับ เป็นตุ๊ลุงหลาบมาแล้วครับเดี๋ยวนี้ เออ เออ ครับ นักร้อง ฟังอยู่นะครับผม เดี๋ยวนี้คืนเฮานี่มีปัญหาเนาะ 104 ชัดเจนนะครับ เออ ฟังอยู่ น่าจะระดับเนาะ โอ้ อันนี้นี่เปิด โอ้ ท่านอาจารย์เป็นคุมแม่นเหรอ ขอบคุณน้องโบหลายๆ เนอะ ครับ ไหว้สาครับ สาธุ โอ้ วันนี้นะ เปิดสายเจ้าไปหน่อยเนอะนี่นะ เวลาหลายอยู่เนอะ เดี๋ยวไปปะกันรอบสอง 4 โมงนะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง เอาแล้ว แม่จันเรือนใส กองเสบียงอันยิ่งใหญ่ เนี่ย กองทัพเดินด้วยท้อง แม่จัน เนี่ย เด็กเจ้าหมูยังคือคนเจอพ่อแม่มันเร็วๆ อะ โอ้ นั่นนะค่ะ โอ้ ก็เหมือนอะแม่ เหมือนเปิ้นเลี้ยงหมา เดี๋ยวหมาปิ้นยาหน่อย เอาไปโฮงยา เอาไปโฮงยานะ โฮงยาหมานี่แปลงเดี๋ยวคุ้นกันนะ เออ กันพ่อแม่ปิ้นยาก็ ยาพารามีหาย่ำกิน พูดมันฮักเหมือนกันนะ มันมาเหลือพ่อเหลือแม่กันนะ มันฮักเหมือนลูกมันนะ เออ เท่าไหร่ 2 อาทิตย์นะคะ ก็น่าจะ คือกินยาพาราว่ะ มีเวลากิน เวลา มีอีกตันได้ไปส่งหมูใหญ่ เออ นั่นก็มาตานกู้ข้าว ตานหื้อน้องแองจีล่าเนี่ย ปันป้อนไปฮอดเมือเจ้า ปี้ข้าวง่าย ปวดหัวสี่โครง ถอดจัดหม้อน่ะ พี่ว่าตานหื้อหมาว่ะ วันนั้นได้กินกับหมาได้แต่ ฮะ หลวงพ่อบุญ หลวงพ่อ ไปหรือพ่อเมียกินอะไรนะ หลวงพ่อมันเคยมีเหรอ อันป้อนหื้อหมา ก็กินกับหมาได้ วันเกิดก็ไปไหว้พ่อไหว้แม่ ซื้อผ้าซื้อ โทรไป แต่เปิดเนสแล้วก็ไปทำบุญวัดนี่ก็เอากันเนาะ ถูกต้อง ถูกต้องเลย อันนี้นะ โธ่ โอ้ เรามักแต่ ซื้อผ้าใหม่ไถ่โคตรดี หื้อพ่อหื้อแม่เฮ้ ไปทำบุญเฮ้เนาะ ไปกราบเท้าพ่อแม่เฮ้ มันไปผิดหยัง ป้อตุ๊ ได้บุญกะ โอ้ ก็มีเปิ้นเอาไปได้มาเกิดเป็น โอ้ มันได้เป็นคุณ มันได้เป็นตนเป็นองค์ เจ้าเฮาแต่ๆ กันเนี่ย โอ้ อันนี้เป็นพระเจ้าคินเฮาดอกเนาะ โอ้ เทพบุตรเทวดาเฮาอะ ปกป้องคุ้มครองป้องกันแคล้วคลาดปลอดภัยก็กับเปิ้นนั่นแหละ ก็เปิ้นข่มดังเนี่ย บ่ได้ใหญ่หรอก อันฮู้ว่ามึงดูด มึงบ่ดีนะ เอาเตายัดปากให้ยำหน่อย เปิ้นจั่งสิว่าไอ้นะคุณเฒ่านะ เอาเตายัดปากให้ยำหน่อยนะ อันฮู้ว่าใหญ่นะ อันความ ความดัง ความหนา ถึงว่าแต่คนเฒ่านะ คอเปิ้นจะหักหางหมานะเฮ้ย นี่ ได้อันปอนพ่อแม่เอ้ย ได้ปอนตุ๊เจ้าเอ้ย เอาแล้ว ป้อตุ๊ ปอนพ่อปอนแม่เนี่ย ศักดิ์สิทธิ์กำแล้วเนาะ แม่จันเนาะ ก็เตียนเปิ้นไปฮบ เปิ้นยังเอาซิ่นแม่ไปตวยเนาะ ตีนซิ่นน่ะเนาะ แคล้วคลาดปลอดภัยอ่ะ โอ้ จริงนี่นะตุ๊ลุง ขอบคุณแม่จันหลายๆ เด้อ สาธุ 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 เนี่ย มาเสริมกันเนี่ยดีละ มาเสริมกันเนาะ แม่จันเรือนใสเวงตากการ ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ อันนี้แม่อมรเนี่ยกะ เออ แม่นแล้ว วันนี้ได้ตันได้กระเปิ้นละ ทาโดยครั้ง เจ้า เออ วันนี้ก็ม่วนอยู่เนาะ โอ้ วันเกิดนี่เน็ตเนาะ แฮปปี้เบิร์ธเดย์ เออ วันเกิดลูกเหมือนวันตายของพ่อของแม่ เออ แม่นน่ะ ว่าโตรม โหมกุ้งฟ้าหลายหน่อยอะ ก้อนบ่มีเหมือนกัน บ่ได้มาอ่านให้ฟัง วันหลัง วันหน้า วันตายก็มาว่า โอ้โห วันเกิดเขาก็ไปตานกู้ข้าวกู้น้ำเอาแล้ว ถูกแล้ว ต้องกินเลี้ยงเนี่ยฮะ ถูกแล้ว แต่ยังก็ เออ ยังตุ๊ลุงว่าเนาะ เออ เสือเฒ่านี่มันต้องเข้ามาเนาะ มันมีแล้วคนก็เล่ากันมา ในธรรมก็เป็นเล่าบ่ฮู้เนาะ แม่นเนาะ เออ แต่พ่อแม่ โอ้ ต้มไก่ไป จะไปมัดมือให้ลูก ลูกจะมาต้อนรับว่า เออ อันนี้ไปที่ไหนฮู้ อย่างวันเกิดจ้ะ น่ะ ไปที่ไหนฮู้ แล้วก็พ่อแม่ก็เสียใจ เตียวปิ๊กว่า เออ ปิ๊กของการตำรวจมา จนแม่ตาย โอ้ ว่าเด้อ โอ้ เพิ่นได้เอ็นดู เสีย ใจ เอาคืนก็ไม่ได้เนาะ เศร้าสร้อยก็เนี่ย เออ นะ โอ้ ตำเศร้าไปเต้าตลอดชีวิต ตลอดชาติใด แต่ไอ้อย่างอันนั้นเนาะ โอ้ แต๊กะ แต๊กะ โอ้ เขาว่าฟังอีหยังอย่างนี้แท้ โอ้ เฮามาคิดถึงอี่ ดูได้ พ่อแม่เฮาก็มีเนาะ แต่ก่อนเฮาก็เลี้ยงลูกผู้เชื่อมันจะดีเหมือนกัน โอ้ ดีแล้ว เฮาทำหน้าที่ดีแล้วเหรอ เจ้า แต่ก่อนแม่ก็ มันก็เป็นพยาธิ ก็มีแต่คือก็ส่งเสียมันหาหมด หาหมอ เนาะ นั่นน่ะ โอ้ บุญบารมีนี่กลับมาปกป้องคุ้มครอง เจ้า เจ้า พ่อก็น่ะ อยู่กับคนอื่นก็เอามาเลี้ยง นี่ก็เต้าเพิ่นอยู่ ตัวเสี้ยงบุญตัวเห ก็หิมจะ 90 เหมือนกันแล้ว ก็บุญพุ้นก็นักอี่เนาะ นั่นนี่ เจ้า เฮาไปเลี้ยงดูเพิ่นมานะ เฮาฟังเดียว เออ ฟังเดียวมันมีแต่กะ ที่ก็ได้ยินอันที่ตุ๊ลุงมาออกเท่านั้น ที่พู้นน่ะ ที่อันดอยสุเทพเนาะ อ๋อ อันอาจารย์อันไพศาล เออ พระครูไพศาลน่ะ อันนั้นก็เน็ตกะ ละอ่อน ละอ่อนบัดเดียวนี่ ถ้าลงรถปุ๊บ เอาตังค์ยื่นกายหน้าเฮาไปพุ้นน่ะ มานับถือเฮา ก็นับถือเขาเลย ยังแควนนอ ละอ่อนบัดเดียวอย่าง ธรรมดา เรื่องไผเรื่องมันน่ะเนาะ เออ น่ากะว่า เออ มันเป็นหยัง อันมันบ่ฮู้เนาะ มันเขาบ่ได้ฟังเนาะ ละอ่อนบัดเดียวเนาะ แต่ มันก็ ขอบคุณแม่อมรเด้อ เนาะ เขาก็บ่ฮู้นะกะ แม่นน่ะ โอ้ ให้หน้าให้ตาเป็นรางวัล ขอบคุณ ชัดเจน ดีอยู่แล้ว ตุ๊ลุงเนอ สาธุ พระเจ้านี่ก็ฟังถึงวัน แต่ว่าพวกเจ้า บ่ได้โทร พวกเจ้าก็มาอยู่ ฟังตลอดเจ้า เดี๋ยวว่า พวกเจ้าก็มาอยู่ เนาะ เจ้า เจ้า คือกำลังใจตุ๊ลุงเนอะ สาธุ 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 ท่าดอยขัง เจริญปอน ครับผม ไหว้สา โอ้ ไหว้สา ไหว้สา พระอาจารย์เอาหลักเสริมเข้าไป เนี่ย เปิ้นถึงว่าป่าน้ำโจมฮะ ป่าหินฟูฮะ ฮะ เอ้ย นี่นักปราชญ์เนาะ แต่มันตึงเปลี่ยนกันไปหรอก มันต้องมี แต่ก็อย่างหลวงลุงว่านี่นะ อันตานกับเข้าพ่อแม่นี่นะ เคยมีเนาะ คือจะได้ เขาก็บอกว่าเราปอนแล้ว ปอนเนาะ ขอให้แม่ได้ฮับนะ โอ้โห ก็เลยมาแจ้งเนี่ยได้อ่ะ ส่วนหนึ่งอ่ะ ส่วนเฮาก็เลยไปขยมมันเนี่ย ก่อน พระอาจารย์เอาละก่อน เนี่ย ที่สวนนะเนี่ย งูมันตายอ่ะ เปิ้นนิมนต์ตุ๊เจ้าวัดดอยไปสี่ตนน่ะ ไปบังสกุลอย่างดีกันนะ เปิ้นขุดขุมฝังนะ เปิ้นจะปาดนะ เปิ้นฮักปานน่ะ เปิ้นเลี้ยงมาแต่น้อยว่าเนาะ เปิ้นฮักของเปิ้นเนาะ วันนั้นก็เยียะไปตามแบบเปิ้นเนาะ เปิ้นสบายใจเปิ้นว่าเนาะ สบายใจ โอ้ ก็ใส่ยอดปั้นเนี่ยนักเลยคุณ ครับ แต่ว่าจะไปลืมเนอะเนาะ บัดลืมพ่อแม่เฮาก็แล้วกัน โอ้ แม่นน่ะ แม่นน่ะ แต่ถูกต้องเลยอะ การมีเปิ้นได้เป็นคุณเนาะ ครับ จะเตะทอมนี่บอกเพื่อได้หัวเลยเนาะ ผู้จานก็เอาเนี่ย เอาหัวหน่อยเนาะ เอามันใส่มันฮะ เนาะ มันย้ำมันน่ะ ผู้จานก็เนี่ย ผู้ลามก็เนี่ย ผู้เจ้าก็เนี่ย ผู้จานก็เฮาใน ผู้เจ้าก็เฮาใน ที่นี่ก็มี ครับผม เป็นกำลังใจหลวงลุงเสมอนะครับ โอ้ ขอบคุณอาจารย์เท่าหลักเด้อ ครับ หลวงพ่อมานิดอยู่น้อย หลวงพ่อนิพนธ์อยู่น้อย มาด้วยวันนี้ ถ้าจะมารอบสอง นิมนต์ เพราะว่า ครับ ผมไปนะครับ แก่เขานี่คืออู้ยาวนะ ก็เอารอบสองนี่เอาเต็มตี้อะเนาะ อัน ภาษาครับพะโลง สามเณรเจ โอ้ เจเจ เล่าใจก็ลง หัวน้อยนะครับ เนี่ย กูท่องตัวกำลังลงไปนี่ นี่ ทั้งเฝ้าดอยเหมือนกันนะครับ ไอ้หมู่โทรมาก้า ไอ้บ่าเปิ้นถามอ่ะ ก็เล่าใจเหมือนกันเด้อ โอ้ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณเด้อ 26